ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓳ ꓠꓴ ꓒ ꓫꓵ ꓐꓷ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓡ ꓩꓴ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ ꓖꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓠ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓕꓱꓼ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓐꓷˍ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓪꓴꓽ ꓚ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓝꓳ ꓕꓽ ꓚ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓒꓴ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ꓾ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓥꓪ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓗꓴ ꓘꓴꓽ ꓛꓲˍ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓽˍ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓥ ꓔ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓒ ꓕꓯ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓘꓳꓹ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓗꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓩꓰꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓾ ꓩꓰꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ꓾ ꓗꓸ ꓖꓰ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓒꓲꓽ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓬꓰ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓥ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓟꓽ ꓘꓳꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓠꓲꓽ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓪꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓥ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓽ 9 ꓘꓴꓽ ꓛꓲ 8 ꓘꓴꓽ 9 ꓘꓴꓽ 10 ꓘꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓔ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓔ ꓪꓺ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓴ ꓟ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓸ ꓟꓲ ꓘꓰꓻ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓝꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓟꓲ ꓘꓰꓻ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓜꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓷ꓿ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓜꓲ ꓟ ꓟ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓠꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓬ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓢ ꓢꓶꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗ ꓔꓳꓸ ꓗ ꓔꓲ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓠ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓝꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓙꓽ ꓬꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓖꓶ ꓟꓳˍ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲꓹ ꓢꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓹ ꓢꓶꓽ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓯꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓽ ꓑꓶꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓹ ꓢꓶꓽ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓑꓶꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓩꓴ ꓔ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓪ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓫꓵ ꓪ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓒ-ꓡ-ꓟ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓾ ꓒ-ꓡ-ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓴ-ꓕꓯ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓒ-ꓡ-ꓟ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓢꓶ ꓥ꓿ ꓬꓴ-ꓕꓯ ꓢꓲ-ꓡꓲ-ꓢꓶ ꓟ ꓥ꓾ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓢꓷ꓿ ꓢꓲ-ꓡꓲ-ꓢꓶ ꓥ ꓬꓲ ꓒ-ꓡ-ꓟ꓿ ꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓸ ꓠꓴ ꓤ ꓔ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓡꓶ ꓶꓼ ꓡꓶ ꓟꓳꓻ ꓙꓽ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥ ꓪ ꓫꓵ꓾ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓞꓰꓻ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓦ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳ ꓜꓳꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓠꓳꓸ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓟꓶꓽ ꓞꓶꓸ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓥ꓾ ꓔꓳ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓐꓵꓽ ꓞꓲꓽ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓐꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓬꓴ-ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓫꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓖꓼ ꓠꓴ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓛꓵꓽ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶꓽ ꓞꓶꓸ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓗꓷ ꓬꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓘꓯ-ꓐꓰ-ꓛ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ What do they make cabbage the, yeah, what do they call it? Sauerkraut. ꓙꓳ-ꓟꓷ-ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓛꓰ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓢ-ꓪ-ꓘ-ꓡꓴ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓙꓳ-ꓟꓷ-ꓠꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ-ꓟꓷ-ꓠꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘ-ꓡꓴ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢ-ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓤ ꓘ-ꓡꓴ ꓢ-ꓪ-ꓘ-ꓡꓴ ꓐ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓝꓳ ꓢꓳ ꓞꓳ ꓤ꓿ ꓬꓴ-ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓶꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓶꓽ ꓟ ꓛ ꓦꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓞꓶꓸ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓕꓯ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓒꓲ-ꓜ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓾ ꓦꓯ-ꓐ-ꓖꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓬ ꓑꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓾ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓟꓯ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓓ ꓮ ꓟꓯ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓔ ꓟ ꓮ ꓔ ꓟ ꓥ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓐ-ꓡꓴ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ꓾ what's another smelly one? ꓐ-ꓡꓴ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ-ꓗꓷ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓳ꓾ ꓣꓳ-ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓳ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥ꓾ ꓮ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓒ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓐꓱ ꓟ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟ꓿ ꓬꓲ ꓚ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓜ ꓟ ꓮ ꓟꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓵ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓕꓯ ꓟ ꓒ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓒꓲ ꓚ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓔ ꓑꓲ ꓡꓳ ꓑꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓩꓴ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓖꓬ ꓕꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓗ ꓟꓳ ꓩꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓓ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓞꓳ ꓠꓴ ꓗ ꓔ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓟꓳ ꓜ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓳ ꓟ ꓒ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓓꓯ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ-ꓘ-ꓒꓴ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓑ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓗꓴꓷ ꓔ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓮ ꓪ ꓔ ꓟ ꓥ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓗꓳ ꓑ ꓔ ꓑꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓮ ꓣ ꓠꓬꓲ ꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓫꓬꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓑꓲꓸ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓪ ꓮꓽ ꓠꓳꓸ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓜꓽˍ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓥ ꓑꓲꓸ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓠꓳꓸ ꓛꓵꓽ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓫꓳꓹ ꓫꓳ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓗꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓬꓳ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓳꓸ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓐꓯꓼ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓔꓲꓸ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓔ ꓛꓲˍ ꓐꓯ ꓖꓶ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓳꓸ ꓡꓳ ꓪ ꓐꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓴˍ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓛꓵꓽˍ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓛꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ ꓝꓲ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓫꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓔꓲꓸ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓔ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ꓿ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓔꓴ ꓩꓴ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓒ ꓒꓬꓽ ꓠꓯ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓯꓸ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓙꓰ ꓤ ꓥ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓥ ꓙꓳ ꓑ ꓑꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓛꓲ ꓕꓴ ꓤ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓯꓸ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓒ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓓꓻ ꓬꓲꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓵꓻ ꓓ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓣꓴˍ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓒ ꓡꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓐꓷ꓿ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓑ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓑ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓫꓬ ꓓꓰꓽ ꓦ ꓛꓲ ꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓪ ꓣꓳ ꓒꓵꓽ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓥ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓦ ꓐ ꓡꓯ꓿ ꓡꓳ ꓪꓰ ꓒ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓑꓲꓸ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓔꓯꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓒ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓦ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓐꓵ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓔ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓒ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓥ ꓥ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓲ ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓡꓳ ꓚ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓫ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓪ ꓘꓹ ꓬꓯꓼ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓐꓷ ꓜꓽ ꓚ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓚ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓐ ꓘꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓦ ꓟ ꓑ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓐ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓵꓻ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓦ ꓛꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓑꓳ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓖꓪ ꓗꓷ ꓘꓹ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓚ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓦ ꓢ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓫꓱꓹ ꓙꓰ ꓫꓱꓹ ꓙ ꓗꓪ ꓒ ꓕꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓷ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓘꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓚꓬꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓩ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓜꓽ ꓥ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓳ ꓫꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓮꓽ ꓡ ꓡ ꓧꓹ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓕ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓯ ꓠꓴ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓟꓯ-ꓖꓷ-ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓓ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓥ ꓚ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓟꓯ-ꓖꓷ-ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓯ-ꓖꓷ-ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓮ ꓖꓯ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓞ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓐꓳˍ ꓥ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓓꓳ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ-ꓕꓲ-ꓗꓷ ꓟ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓩꓴ꓿ ꓥ ꓚ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓽ 2019 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓲ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓯ-ꓠꓷ ꓕ-ꓟ-ꓢꓲ ꓥ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓐꓷ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓐꓷ꓿ ꓥ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓐꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓳꓸ ꓟ ꓐꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓳꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯˍ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰˍ꓿ ꓳꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓿ ꓳꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓡꓱꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓲ-ꓟꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓐꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓘꓪ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ 20 ꓘꓳꓼ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ 33 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ꓾ 53 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓼ ꓚ ꓔ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ 52 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓬꓲ 20 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓕꓽ 19 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡꓳˍ ꓕꓽ ꓥ ꓦꓵꓻ ꓐꓷˍ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽˍ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵˍ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓚꓳˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓙꓳˍ ꓬꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ꓾ ꓕꓯꓹ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ꓾ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓜꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓙꓱꓽ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓥ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓘꓴˍ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓳꓼ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓐ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓚꓬꓹ ꓪˍ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢ ꓒꓳꓹ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓕꓳ ꓛꓰꓽ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓖꓶˍ꓿ ꓬꓲ ꓖꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓐꓱ ꓖꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓴ ꓔ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓴ ꓔ꓿ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓘꓶꓸ ꓟꓳ ꓟꓵˍ꓿ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓒꓵꓽ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓒ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓱꓹ ꓟꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓫꓱꓽ ꓗꓳꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓯ-ꓟ-ꓣꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓮꓽ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓶ ꓛꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓒ ꓟꓸ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓐꓳ ꓔꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿